Sils el mo er a bek el chad el rokui. E aki kmal mereng a suliu el kuk mo sebeched el bo dmak er tia el ngii a belsechel a Kausisechakl. Me ng di ua ikel bek el program, a ngar tia el co-host er a program, a Rebechor Aidung, a Joel Toribiong, me a contributor er a program el Mister Moses Uludong, publisher er Tia Belau. Kid a ngike el ta er a blechoel el regular contributor er tiang a mlo diak el sebechel el obengked, le ngar ngii a chelsengul a bedengel, el chelecha el taem ng mlo diak el sebechel el me teloi er kid. Engdi a ngeltengeted e ungil a rengud e ng mlo sebechel el kongei el me er tia el program a Vice President er a Senate, Senator Kerai Mariur, el ngar tia el obengked. Ng di kmal di mo teletelel a ikel bek el program er kid er a bek el taem. Me ng kede merael el meliuekl, me ng kuk mechad me sel ngii a kuk topic er ngii el kuk belsechel a program, me ng mo osoiseb er ngii, e merekong e me ng mo dulii, e kede mo osoiseb er ngii el rokui, e merekong e mo er kid a program er kid. Me sei a mo teletelel a program er kid, kom kmal mesaul, mesaul el tedei el rubak, e Mister Senator, Senate Vice President Mariur, aki kmal mereng a sulem el sebechem el me er tiang me kom teloi er kid. Me kede bo mechelii a program, me ak nguu a tia el ulekiung el mesa Ngirmang, ak nguu el meskau. Ngka a kora guest, me ak sel lebo ak nguu el meskau, me kora start er ngii, me kora orrenges el uasei me kede start, e merekong me sel lemei el kora di ungil a transition. Ak nguu el meskau er chelechang, me a taem a temem. Ng kmal ungil sils el mo er kemiu el kuk mlo sebeched el dmak. Ng kmal dmeu a rengud el ngka el Vice President er a Senate el obengked, e merekong e ngka a dodengei el uasei ng bla el ta el Vice President er a beluu er a Belau el ngar er a finance. E ng kid el ouchais er ngak el uasei ng kmeed el mo dak a ikel temel a chad er a House me a Senate me a klou el government, e ng kmeed el ngar er a lluich me a tedei el rak, ngar er a obis er a buai, me a tekoi el bo kmuchel el mesaod er ngii a klou el tekoi e ngka a sebechek el uasei ng tirke el chad el expert er a tekoi er a udoud. Me ng a kot e a Olbiil er a Kelulau er chelechang a kom medengei el uasei te meruul orrenges buai el kirel a iosang er a beluu er a Belau er a 2024 el omuchel er a ongeteruich el buil er a kot el kebesengil. Sel domes er tia el iosang e ng diak lengodech er aika el merek el rak. Engdi sel domes er a beluu er a Belau a kmal mla mengodech a chelsel, me a betok el tekoi el mla duubech el dirrek el mla remuul a klengar er kid el kmal mo meringel. E merekong e me a mla me soiseb el tekoi el dirkak er a beches el tax a mla me soiseb, me a resoldau a soiseb, me a soldau er a Merikel a skeng a boes, me a duubech er a chelsel a beluad, me a betok el tekoi. Me ng mla mo okired el sekum kid a mengetmokl er a udoud a iosang er a beluad el mle oketiu el miliol, e chelechang mla mo oketiu me a etiu el miliol. E ng locha kired el kuk mo omes el uasei chelechang e ng mekerang. E aika el udoud el soiseb el ududed a rechad er a Belau el mengetekled a ngar er a Olbiil er a Kelulau el omii a mo bii el mo ungil sel mo melekau a ikel chelbuled me a usbeched er tia el beluu. Ng mo diak kuumerang el uasei ng mo diak el sebeched el di mecherei, di melemolem el di osisiu el iosang. Me ng sel ongtik el mer kemiu ak mla dulii tia el program el uasei a ng mo kired el ko el tobed a uldesued, e de mesuub aika el tekoi, e oltobed a uldesued el mo er tirka el mengetekled. E te mo meruul a llach, mo meruul a iosang, el ikel mo sebechel el kudmokl a klengar er kid. Ng ngar er ngii a kser a rebebil er kid el di melai, se kora di melekoi er a ikrel a obis, e tirka el chad a sebeched el mengedecheduch er tir, kom oudengua el mo er tir, kom meluches a babier el mo er tir, kom meruul a ongdibel el mo donguu er tir el mei er a blimiu, me a lechub e te mo er a cheldebechel er a buai, e kmu uldesuiu el kirel a ikel omdasu el kirel tia el iosang. Le sel domes er ngii a kora di mo er a, me a kuk betok el udoud a ngar er a chelsel me ak di mo omes er tia el iosang er a kuk uasei ng dirkak bo lengodech er a ikel, aika el mo ko el iosang er tia el ngar er a chelsel. E di kemiu a locha medengei el uasei tia el iosang el ngar er a chelsel a tilobed a ngar er a eim el miliol. Tia el mo merek el rak el ketengel el mo olengasech a ududir a rechad er a kabelment. Me ng klou el udoud el tilobed el dirkak el dimlak el tobed aika el mo ko el rak. Me ng, e kid tia el omes el uasei, te kuk mo oltobed, a ngar er ngii a uldasu el mo oltobed a kuk uaisei el ngar er a eim el mo er a elolem el miliol, el lmuut el mo olengasech a ududir a rechad er a kabelment. Me a rechad el oureor er aika el state. E a kumes er sel iosang e dirrek el olengasech a ududir er aika el state kabelment, el ngar er a edei el miliol, mo ngar er a 12 el, 11, 12 el miliol. A kumes er sei kid e ng ungil, me ng mera el kid a admit el uasei a ududed a ngar er eou. Me a rechad er a kabelment me a rechad er a state. Ng di te mla ngmasech a ngar er ngii a ududir. El a chad el kuk oureor er a private sector, el ngar er a elolem el telael, tia dirrek el harau a tax me a SS, e omechar a klalo er tia el beluu. Ngera me ng kuk diak el mechubel a sesei er a udoud el mo er tir. Tirke el mesuk a Social Security el ngar er a eua el telael el chad, el tirka el milngiis a chido, e di mesuk a ngar er a eua el mo er a etiu el dart el kluk, e ng mo diak a ngodech el income er tir, e a sils a mera el mei. Ng diak el tobed a sesei er a udoud el mo olengasech a ududir. Tia el kuk domes er tia el pension plan el medkung. A kired el omes aikeikid e dochel. E merekong e ng ungil a Vice President a ngar tiang er a Senate. E tia el iosang el dengar er ngii er chelecha el sils, kom medengei el uase te ultobed a uchei er a lomuchel tia kid el rechad el ngar er ngii. E a rechad er a Olbiil er a Kelulau a ultobed a eru el dart el telael el mo er tir el mo er a bitang, ta el telael er a House me a ta el telael er a Senate. E chelecha te kuk mo ultobed sel chelecha el rak e te kuk tilobed a uldois el uaisei. Me sel kumes me ak mo chelecha te kuk mechar el tobed a udoud el mo er a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Me ng locha kired el kuk kumes aikaikid el ngii a ikel priority el klou a ultutelel el tekoi. E kumes a ta er a beches el tekoi el ngar er a chelsel a iosang, sel chedal dart me a okeim el telael, el tuobed el mo harau er a sel kodellel, ngikel buik el Takisang a ngklel el mlad er a blil a kelebus. Sang chelecha aikeikid el omes el uase, chelecha ngikel kuk ta er a rebuik er a, ngikel buik el kuk mlad er a 2021. Ng kuk mekerang er chelecha? Tirke el chad el kuk miltemall er a chelsel a kelebus. Te kuk di take care er ngkal el kuk mla mad e tirke el mekerang? Me a uchul me ng klou a ultutelel, a dirrek el domes er a ureor er a blil a bulis. Me a ureor er a kabelment, me lak bo luchul a rechad el metemall, me kuk bo de harau er a telemellel. Me ngak di nguu el mo er seikid aika oberaod el tekoi, el mer tiang e merekong e ng ua ulaol el kuk kot er sel mo er a Senator Mariur, me kuk mo meskid a sesei er a uldasu. Sulang, Mister Uludong, e a uchei er a debo er a Senator Mariur, ng diak a kora comment er kemiu el kirel sel kuk subject er a Ngirmang er chelechang, er a tekoi er a iosang? Me a engagement er kid a rechad er a beluu el uasei ng sebeched el mengedecheduch er a leaders er kid e otobed a uldesued el mo er tir, mo reflected er a chelsel a budget. Ng ngar er ngii a sel part er a budget er a, lsekum ng diak mistake, ng ngar er ngii a ngalek el mlad er a blil a kelebus, el buik. E a kabelment a oltobed a udoud. Me a kumdasu el uasei ng kirel a Olbiil er a Kelulau me a, el mesa ikel rokui el kabelment a mle uchul. E a desta me a desta el chad er a Belau a miltemall a klengar er tir. E pe. Le ng, el a doltirakl er sel mle settlement er a kerrekeriil, le kmilsa el er a simbung. Ng ua el delongelir a rechad er a llach. E a kabelment a medengei el uasei ng kmal mechitechut a kerrekeriil, me ng di kongei er tia el udoud el mo er ngka el victim, me ng require er tia el Belau el mo mengoit er a kmal klou el udoud. E dirrek el ngar er ngii a bebil er a telemellir a rebulis el ngar er ngii a ochellek el oba adjustment er a blil a bulis, oba adjustment er a kerrekeriil. El uasei bo moltii a, bo moluut aika el kloklel ngka el buik el ngilai. Le ngar er ngii a process er a kabelment el uasei a lsekum a confiscate a kloklem, ng locha chelsel a 20 el klebesei, ng 3 el klebesei, ng kirel a kabelment el remuul a babier, e oderuchall el mo er a kerrekeriil el uasei aika kim ngilai le ngika kid a uchul, me aki oreked me ng kloklam. E a kabelment a fail. Me a fail e a adjust, automatic adjustment er ngii el uasei moluut aika. E a debo er a, me ngka el buik a mo er a blil a bulis el mo melai aika el kloklel. A lebong aika ulebengkel sel mlil a chakon el milses. Me ng seles el ngar er a sesing e ngii el kldou el seles. Me ngka el buik, ngka kid er a bo losiik a rolel el uasei ak mekerang e ng ua chimo el sens er aika el kloklek, le diak a kerrekerengel. E diak bo ltoch er a ngii di el ker me ak, el chelecha el taem ak ulengit er a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a rechad el orrenges me a rechad er a kabelment el rokui el uasei a lsekum kom harau er ngii, kom harau er ngka. Le ngar er ngii a babier er a rechad er a llach el mlo er a Attorney General me a mlo er a Vice President. Le ngar er ngii a hangkets er tir el uasei a te ngmai a tekoi er a llach el mei el fight back. Te challenge er tia el cheldecheduch. Me ng kora mo mechas a renguk e mo mekngit a renguk er a system el dengar er a chelsel. Ngka el kuk chimo er a rebuik, a kabelment a dimlak el fight back. Di mle settle. Te di mlo kautoketok, te di mlo cheldecheduch er a tekoi er a ochur. Di tekoi er a telemall a ua el blel el odas a bechil el bandera. E sel rulak me ak dirrek el soak el di dulii er a rechad el ngar tiang a, se er a lemeseseb a mlil a director er a rebulis, e ng mlil a bedengel er a blil, e ngii a mlo er a omerolel, e nguu el mo mekull er a blil a bulis e ng meseseb. Ng diak el kirel a mlil a bedengem el rulak er a blil a bulis. E ng meseseb e te mo er tirka kid el cheldecheduch er a rebulis el mo mlo meleseb er a mlil ngka el merreder er a rebulis el sosebii a mlil a, aika el chert er ngka el buil. E a rebulis me a rechad er a government el rokui a tuobed el mo blechob er a bkul a rael e raise a fund el mo er a mlil a director er a rebulis. E a llach a longiis el secretary me ngka el buik a mei el lmuut er chelechang. E kmal chebuul el diak a ngar er ngii. E aika el bilas er ngii a lsal iasung e 75,000 a cheral. Me ak di olengit er a rechad er a Olbiil el orrenges el rokui el uasei, a lsekum kom mo harau er ngka el buik, ngka el ririid a klengar er ngii er a blil a kelebus, e please e mharau er ngke el buik el miltemall a kloklel a bedengel me ng diak a kerrekerengel el Alexis. Me ak di nguu el mo er isei. So, kmal ungil bo comment er a sel ikang, ak kuk meskau, Senator Mariur. Sei kid el oleko er ngii a Mister Uludong, me a leko mera el tekoi el uasei, el chelecha el domes er a budget e kid el ngar er a community, sei el kol er a rom te er kid. Yeah, I'm sure they would be willing to el ngmai a kerim me a kuk comment er kau. Ak melekoi er sel el taem e sel ua mekall e, be tia el downtown er a Oreor, e ng ngar er ngii a, ke mesa a cheral a cheluch el $6.90, 7 el kluk basically. El ngar er ngii tia el FY 2024, e ng ngar er ngii a meklou el ngar er ngii el mo er a state government, which is good. Le tia kid a uchul me ak uase ng ungil. El a ak ta el omes er tia el official census er a 2020. A lsekum kau el chad a lsekum kiei er a rua Ngerchelong me a rua Ngaraard, e oureor. E ng tia el cheral a cheluch el $6 a di mo diak mo dekedekiil. Me ak uase, ng becherei sei kid el, aika kid el increase er a block grant el lebong, le ng a household er a Ngerchelong el base er a 2020, a 114. E? Tia kid a kuk, ulekum kede kuk, ulekum sel state government er a Ngerchelong a nguu a telkib er sel increase er a block grant, $25. Er aika kid el bek el uchub, e te nguu a $25 di nguu el olengeseu er tir, e? Cheral a cheluch. Cheral a cheluch. A 25 times $114 and 2,850 er a buil. Times er a 12 months, e ng ngar er a 30-some thousand. A kumdasu e ng sebechel el ngar er ngii a derengel sei kid el udoud el block grant. El state government a kuk help er aika el obliil. Tirka a mla eim el dart el telael. Me sei kid a lua kuk dubla sei. Me sei kid el ngar er ngii, le bo lolutk el kirel sei kid el ureor er a cheral a cheluch. E kuk sel klebebil, e tiang a diak el permanent, kuk sel klebebil er eou, el mei er eou a cheral a cheluch, e kuk ngar er ngii a betii, e kuk le mauas er ngii el mo er a ta er a project er a state, mo meklou a ultutelel el ureor. Kemam a sei a Guam a mla rullii tiang, several times. Guam a Saipan a mla er ngii sei kid el fuel voucher. Oh, di mo er a voucher. Individual, se diak el mo er a uchul. Kau, Mister Senate Vice President. Diak, kmal mesaul er tia el dirrek el kora kuk ta el bedul me ng ungil me kede kmal mereng a suliu er tia el program er kemiu el kasisechakl a tia el mera el klou el ultutelel, tia kid el kora kasisechakl er a rechad er a Belau er aika kid el tekoi er a kabelment me a rokui el tekoi el ngii a meduubedubech er a beluu er a Belau. Kirel kora mo klou a chad er a rebek el chad me ng mereng a suliu e dirrek el ka di kluut el nguu dirrek el kuk mo er tia el tekoi er a budget me a hearing. Mera el tekoi el ngar er ngii a hearing er chelecha el taem e ng ngak a dilu er a president er kemam me ngii a dirrek el mla tekingel a president a se bo mconduct a hearing. Di se er a kim nguu tia el budget e ak kmal mlo melekoi er a president er kemam el uase tiang a kirel mo er ngii a hearing le ng tia el mlo merek el supplemental el bla lerequest er a president el mei. Sel mei a Senate e kede ngilubet aike el request er a president el mei el chemoit. E kid a locha soal a Senate e odureklii el mo er a House. E a lebo er a House, a House a kuk chemoit a, ngubet aike el soal a Senate el mei, e kuk locha sorir. Me aike el beches el request er a president. Me sel mei e ng kora mlo er a conference el mo er ngii a compromise e kudmeklii a supplemental e send er ngii el mo er a president. E ngii a kmal di mle dengchokl er sei kid e di uludengua el mei er a Olbiil er a Kelulau, every program er tia el supplemental budget, el mei aike el soal el mei el oturk er a chelsel tia el supplemental budget. Ak uase a lsekum ng chemoit a tela el buil a Olbiil er a Kelulau el mesaod er tia el supplemental budget, e ngii a di chelsel a di tia el matter of hours, e ng ng reprogram er tia el budget el mei aike el soal el oturk er a chelsel. E kid a kired el mo er ngii a ungil understanding er kid er tia el budget. Ia kid a rebo er a idung, a Toribiong, a kumdasu er ngii a omes er ngii el uase ng kora mla change er tia el teletelel a hearing. Budget hearing e Ngirmang, le ng ngar er a mong e ng mle kesai a udoud me sel de conduct a hearing el obengkel a rua government me a state, aika el rokui el ousbech a udoud er a government. E kede mo kora scrutinize a budget er tir el uase aika kmal mo er a ngerang. Ngerang el ousbech er tia el budget el mo er ngii. E le sel kumes er sei ng kora balak. Kede bai oker el uase ngerang a ko mo ousbech. Ng ngii a mera el mo betok a udoud. Me a kora di nguu el mo er seikid, le ngak a kuk oumera el uase, e bina bo el betok a udoud e ng di kid a dirrek el melemolem el ngar er sel uase tia el udoud ng mo choit el mo er a ikel mera el ousbech el mla obengterir. Sel molekoi er ngii, mera el ngar er ngii a increase er tia el budget, le sel no tia el budget el dengar er sel, ng ua el ngar er seikid el ngar er a 5 million, el mlo er a ikel increase. Sel increase a dirrek el kora, a kuk ngak a kora question er ngii, le tiang a di ngiluu er a minimum wage, e otobedii el mo er ngii el kot a rengar er a bab a ududel a chad er a government me a state el mo lmuut er tirka el ngar er a contract me tirka el mlo mesuk er tia kid el increase. Te uase tiang a di mo tabesul el mo er a rokui el chad el sel $60 a se bi-weekly. Me seikid a ua el kora mla mo merek, me a ikakid a lultungii er chelecha el budget er a 2024, el lmuut el additional $60, so sisiu increase. Me ng tang a mera el mo betok a udoud, me ng mera el mo er seikid, e ng di ngak a dirk oumera el uase, a mera el kired el lmuut el mo er a chelsel e omes el uase ngera ikel kmal ousbech a beluu. Ngera ikel kired el smisichii er a tia el government. Ngera ikel services el kired el smisichii. Le ng kede mesaod er a budget el kmal imes el klou, e ngak a omes er a hospital, me te tobed er a rua Facebook, aika el chemars er a hospital e Ngirmang. Oh, I see. Kora, me me a bebil a rengmurt er a hospital. Kora mekletkak er a sel tekingel a Santos er a ngar er a mong, sel duk uase, sel domes er tia el omeroled e kede kuk soad el mo orir er a sel Wenotiuk. A kumdasu e kede locha bai ngar er a Wenotiuk. Ng locha bai mo ungil hospital er a rukir kid. Me a kumdasu e seikid a kumes e ng locha bai kired el a leadership er a Belau, especially a president me a rechad el bo ledengchokl e duk uase ngera ikel priorities el kired el mereched el address. E domes er kid e address, e kuk domes aika el bek el kora mekekerei el tekingel a budget. Me seikid a kuk omes el uase ng kired el kora telkib el mo scrutinize aika el budget el uase aika ng kmal mo mechoit el kirel a ngerang. Aika el budget el mo er a bek el rak, aika ng mo mechoit el kirel a ngerang, me a lengar er a ikel kora sebechel kuk telkib el kora saod. E de ksaod el mo sebeched el address aika kid el bebil er a kora omes er seikid el tia el ikel hospital chemars e Ngirmang e kora lotkii a bai er a Mengellang el dirrek el mle chemars e tia sment a cheduchel. Me a uong er a kora er seikid el taem a ongtir aika el stimulus e mo el cheduii er a bead. Me ng di ng diak el chars er tia el bai. Ng di hospital a kumes er ngii el cheduii er a bead, e ng dirrek el, kede dirrek el a kuk omes aika el kuk mengelngel el sment el uase aika kele bai el ngii el kuk el temellii a chad. Ng kirel a seikid a kumes e ng ta er a kot el priority el kirel a government el mo omes el uase tia kede mekerang er ngii. Oduii e kuk rullii a mo omed. Omed a. Me a lebo kede rullii a bes el hospital. Me seikid a. Ka bo ke ngar er ngii a comment er kemiu el kirel aika el kuk statement er a Mariur? A kumdasu e ng kede klou a belkul el Olbiil er a Kelulau a diak di le conduct er a hearing el obengkel a chad er a government. Le tia el klou el budget, sel indirectly ng mei er kid a rechad er a beluu el rokui. Services er a. Ng kirel conduct er a hearing er a budget el obengterir a rechad er a Chamber of Commerce, me a re state legislators, me a rechad er a beluu, rechad er a siobai. Me ng mo er ngii a ngered me a chimad er tia el rokui el budget le ng sel mo tebedii a, ak di omes er a history er tia el mlo merek. Tia el mlo merek el rak e ng eru el ngar er a ududir er tirka kid el omii a udoud. I see. E kid el rokui a kede di cherumrum e ng di ng diak a ngered el mo er a system me ng alta ng diak bo lodengei el uase ng ua kmal ua ngerang. Me a kumdasu e se ng chelecha el lorael a hearing, e a ngar er a mong e te conduct a hearing er a government el mo merek e conduct a hearing er a rechad er a beluu, le this thing will roll over. Me a kuk di olengit el uase a bo lsebechir a lsekum te orrenges er kid e a hearing el olemolem el mo merek er a government, e ng ngar er ngii a rechad er a Chamber of Commerce, te ngar er ngii aika el bek el bedengir a commissions me a board me a ngerang, bo dodengelii a siasing er tia el rokui el government. Kede dirrek el semeriar el orrenges er tir el uase ng ua ngerang a outcome er tia el rokui el ureor el lurruul. Me a lechub e dirrek el bo el mengasim mo er a rechad er a beluu, le ngar er ngii a rechad el ngar er a beluu el kmal semmong er a tekoi er a udoud. Me a kuk meduch er a ureor, se el otobed a uldesuir, kuk ngosuir a uldesuir a rechad er a Olbiil. Di open er ngii me a ngii di el chad el sebechel kuk di ua ngii el mo otobed a uldesuel e ng. A kumdasu tia el mimokl el government el ngar er a eungel a kirel sei kid el techall er a rechad er a beluu el mo er ngii. Ngka el mo er a idung a ng ngar er ngii a kuk sel kora mle klaiuong a rechad er a amendment er a constitution er a Oreor, e ngak a ulemtechei a rubak, e ngii a ulemtechei er a rechad er a Olbiil, tirke el mesa el change a government er a Oreor. E merekong e te, ki mo er a rachol, tir a mong, me a mong, ka ti te aleng, ki ngar er a rachol kurrenges er ngii me se ng dilu a tuobed se tia government er a techall. Le tia el government el rubak er a Oreor a obang, a ua el government er a techall, le ngak a uldubech er a rubak, a ulemtechei a rubak. Ak di mesa sei kid, sei kid a chimo er a tekoi el uase ng kired el kudmeklii a tia el government er kid el government er a techall. Mo er ngii a techellir a rechad er a beluu, me ng diak di el chad er a Olbiil, a rechad er aika el department a mo tobed a uldesuir. E te kuk ngii aika el state. Kirir e, kambes e ng uaisei, kumes a ududir, kumes sel budget, e ng ngar er ngii a 3 million el mo er a bebul tia el, ika me ng mo ngar er a 11 million. Me a ududir a ngar er a 500,000 el mo ngar er a 600, 700,000. Me chelecha tia kid a, ngak a se er a governor, 110,000 a iosang er a Ngchesar. Se ngar er a 1986 mo 93. E sei kid e kemam a mle require el me testify er a Olbiil, kid a aika kim spend a udoud el mo er ker, e tela ikel mo er a project, e tela mo er a operation. E le sei kid a dirkak el meruul, e a kumdasu e ng klou a ultutelel er chelechang el meruul sei kid, e sel molekoi er ngii a kmal ungil, especially kemam a rechad er a Babeldaob, el uase mo sebechel aika el state el di ngar er a kesesei el olengeseu er a tia el chederir. El mo voucher me aika el mo er a bek el blil, le ng kmal meringel er chelecha el sils. Me ng ta er a kmal soak el omes er ngii el uase, bo kmo a Olbiil a Kelulau, bo momes er tia el tax, tia el beches el, tia el PCS tax, el obengkel tia el iosang. Sel momes er ngii el mo sebechel, momes el ng kmal meringel a tia el beches el iosang, e sel domes e ng mo 4 million, me a 5 million a me soiseb er a rak er a udoud el omuchel tia el kot el rak er a. Me ng locha kired el kumes aika kid, e dirrek el bai mo terekles aika el udoud sel siseb, e tia el beches el tax e ng mo er ker. Mo er aika kid el kmal dousbech er chelechang. Ng di sei kid. Aika el di ungil er chelechang. For the first time in a while, e ng mla mo er ngii a public hearing er a budget. Kede mera el di omes er a TV. Me aika el bek el ministry, me a ngar er ngii, kede mera el omes a program er tir, e orrenges a ker me a nger, me ng dirrek el help er kid a rechad er a beluu el mo understand a kuk ngar er ngii el ureor er a sel government. Sei kid e, Mister Mariur, e ng sei kid a mle topic er kau, ng ngar er ngii a lmuut el kora mle topic er kau, so, ng ileakl er a budget. Ng diak a tia el budget a di klou el mo se sel kirel. Ol mekesai, ng kired el kmal mo tmuu el mo er a chelsel el uase, mo medengei el uase tia el budget e ng kmal mo er a ngerang. Le ngak a kora, ngak a dirrek el tuobed aika el state el mei, me ak dirrek el kmal support aika el state. Ng di ketela taem el kngar er a delegate, el mo er a obis er a vice president, a finance, ngar er a finance, e mei er a senate. E ak dirk omes el uase ng kired el mo medengei el uase tia el udoud el mo ngerang mo kudmeklii. Le kora di nguu a history er ngii er a kot el mo er a delegate e ng mla er ngii a requirement er aika tia el block grant el uase 75% a mo er a operation, a 25% a mo er a CIP. E mo nguu sei kid e di mo blank check el mo, me sel bo ng di tir aika el state. A kumdasu aika kid er chelechang a dirrek el kired el mo tmuu er a chelsel e mo tir el uase me tia ng kmal mo er a ngerang. Ak dmu el a tia el udoud el mo er a ua ia, a di dengua ikel mekekerei el beluu el di tela el bla ngar er a chelsel. Tia ng kmal mo mengetmokl er a ikei a lebo mengetmokl er a tia el already kldmokl. Le ka medengei e Toribiong, sel bingel tia el budget el mo er a block grant a ultuil er a population me a need. Kede a dirrek el mlo kautang er ngii er a ta er a taem el sel omngar er a delegate el ng, no, a sel mlo mondai a uasei tia el Oreor el kmal imisekl a population er ngii, kede di ignore tia el population e merekong e di. Me a kumes aika kid a dirrek el kired el mo tmuu er a chelsel uasei me ngera sel kmal need el ekong el. E le sel domes e a kora di nguu aika el services a government a provide. A hospital, me a school, me a security, aika ngar er a national government. Me a state a mo ngar er a services el mo er a beluu. A kumes aika kid, aike el ungil bo de understand, e domes er tia el budget, e de sal uasei tia ng kmal mo er a ngerang me a ngerang, e ngii a mera el sebechel el ngosuir tia el beluu el mo mera el mo remuul aike el ngerchelel el mo ungil a rebek el chad el ngar er a chelsel a beluu. Sei kid a kora di soak el dulii. El kirel tia el budget, me a lsekum ng dirk melemolem el ngar er ngii a kora soad el kirel a budget, e sebeched el melemolem, ng di. Saul, se. Se a kora ungil a di. Ak di repeat a ngike el mle obekud er a Haruo Wilter. Kam sal omes el bedul tia el budget, se ngar er ngii a omngiluu er ngii a lak madrang. Se question remain. E kmo tia el meskau, e kora idung, me ng bo er se el topic. Ngak a soak el telkib el mo otii a uldesuek el kirir a rechad er a media, a rechad er a news, me a rechad er a media. Le ng ngar er ngii aika kid el bebil er a tekoi el kumdasu a lak a media er a Belau a kmal diak bo lodengei el uase ng ngerang a ngar er ngii. Especially a tia el tekoi er a compact. A tekoi er a compact a ulekum ng diak a rechad er a simbung el mesaod er ngii, e ng di dimlak dodengei e ng sain er ngii er a di ta el telet el mle tengtengil a compact el blo dodengelii. Se er a leme ngike el ambassador er a Merikel. Ambassador Yun? Oi, el mengai el mo er a Ngerulmud, e ngike kid el ambassador ngike a mlo mesaod er tia el compact me a minister. E tia kmeed el eru el rak el losaod er ngii. Me a kumdasu a rechad er a Belau el rokui a kirir el, le ng ngar er ngii a tekoi el dilii a former president el uase a rechad er a simbung me a news er a beluu, a beluulechad, aika kid el government er a techall a ongeua el branch er tia el system. Ng diak el sebechem el kesib a rengum er tir. Le ng te mederir a rebeluu el olecholt a urungulir me a osengir. E dirrek el medal a, e dirrek el meririk er a kabelment. Me a lsekum ng ngar er ngii a kired el otobed er a bua kabelment a diak lotobed, e ng otobed a simbung. Ak di dmu se, ua sel compact er a free association. Kede mlo medengei el ua se, ng bai se er a leme ngike el ambassador er a Merikel, e ngii a silbedid el ua se tia ngii a ula consent er ngii er a Olbiil. Aike el meeting e ta er tir a dilu el ua se, o ng uaisei, ng kired el nguu tia el mo er a Olbiil e te nguu a kengei er ngii a rechad er a Olbiil. E kid a ngar er a mong, ng diak dodengei aike kid el tekoi. Le ng tekoi er a llach. Dirrek el tia el tekoi er a lawsuit er a Ngeaur. Ng diak el sal issue er a ua se a sold out me a Ngeaur a milekesakl, ng diak. Tekoi er a llach. Ulekum ng diak a simbung e a rechad er a Ngeaur a di diak dodengei el ua se te mla suub er a kabelment er a Belau. Le om file a lawsuit er kau er a kerrekeriil e ng diak el tobed el ouchais a rechad er a Belau. Me a kumdasu e ng omeklatk er kid el rokui el ua se a rechad er a news, omeklatk er a kabelment er kid el ua se tiang a kabelment er a llach. Chetim me a lsoam ng kabelment er a llach. El debo er a preamble er ngii el ua se milkedmokl el kirem, el kau milkedmokl er ngii el kirem, you know. Tia kot el important el subject. E dirrek el debo er a tekoi er a digital residency. Sel kumes er a kabelment el alta el rak, e a mondengir a diak el mondengir er a program. Mondengir er a llach. Obo er a digital residency a mondengir a se, tiang oltirakl a llach. Obo er a lawsuit er a Ngeaur, tiang oltirakl a llach. Obo er a compact er a Belau, tiang oltirakl a llach. E tirka kid el chad er a simbung a omeklatk er tir er tia el ureor. A belkul a uase, kemiu a mle tek a ouderk er kemiu el oltirakl a llach. Aki mo mesebechakl, e mengeluolu, e omtebechel er tia el Belau el oltirakl a llach. Se kid a kumdasu ng principle tirka kid el chad el oungerachel er kid el rokui. Ak bo el uaisei e le ak orrenges er a Vice President. Kora mo mesaod a ungil er ngii el ng locha kmal oberedat tia el urerel er ngii el ng a rechad el ngar er a eungel el oungerachel a llach, ng mla mo diak el oungerachel, ng mla tomall a llach. Me ak bo dengelii a sel mo oungerachel a diall el meling a diall, e a rengum ng kelilengir. Me ke mo kurusi, me ng ngar er ngii a rubak er a cheldecheduch el ki mekerei el buil el uase, ng lilia tia a chimal a ngelekel e nguu el mo tingtii tia el diall, me ng mad a ngelekel e a diall a soiseb. You know? A sel mind er ngii a kmal soal el oltirakl a llach, me ng kmal mo kurusi er a rechad el. E obes er a el uase tirka el kired el oklterir el millemall a llach, e bai meltii el ongeroel er a ongeua el branch er a government. A tang, tang kal. A Vice President er a Republic. E dilu el mo ngerang. Ng di, me dilu el uase, kemiu a rechad er a news a kmal mla mo tuloid. Melekoi diak el mera el tekoi e omeklatk er a beluu me a ngerang. Ng di kumdasu e ng di se diak el issue. A issue a se a lsekum ke oungerachel er a ngerachel, e ngerchelem el oltirakl a llach. Le kau a mle tek a, o de mal lsekum a chad el ngar er a ullem a tomellii a telemall, e lak mosebechakl er ngii. Mosebechakl er a rechad el uluuchais el uase ng telemellii a telemall. Se kid a bai soak el kot. A lsekum a rechad er a chais a mle uase tia kid a miltemall, e kau a omdasu el uase ng telkib el uid a, em correct er ngii el ngar er a chad el tir el, tia el telemall. E di msem a klem a ndai. Msem a klem. Le ulekum ng dimlak a rechad er a news. E sel kurrenges a rokui, e ng diak a chad er a Belau el mlo medengei el uase ng ngar er ngii a bulis e ng mla drugs. Ulekum ng diak a rechad er a news. Le ng mei el lmuut el mla mengeterir el ouchais. Ng di el kora news a ouchais. E diak a chelduchulel e kabelment el de ngar er ngii a rechad el ngar er ngii, a rechad el oureor. A lsekum kede oureor e a ta er kid a ruchellii a oluches. E ng ngar er a chelsel el ouchais. Me te ngar er ngii tirke el kuk kmal diak el kmal klikid el bulis. Tirke a ultuil el oidoroiak a Facebook, social media, whatever. Me ak kora soak el correct er sei kid el ng ngar er ngii, ng kmal mesaul a kabelment er kid, el milskid a techall, me te ngar er ngii a ureor el oltirakl a llach, me a ureor el omes er a rultirakl a llach, me a rechad er a Olbiil el mengetiit a urerir a rultirakl a llach. Aika kirel dmak el oureor, a lsekum ng diak el dak, e aika el rokui el tekoi el tilung, a lsekum ng diak a news, diak a media er a Belau, e ng diak a ta er ngii el mo tekoi. Me a lechub e ng diak a rechad er a Belau el mo medengei. Ak kora soak el nguu el mo er sei kid el ng, a kulerrenges er tia el press conference er a elii. E a president me a vice president, tirke el chad el ngar er sel rokui a dimlak a ta er tir el remind er tir el uase kid a kabelment er a llach me kede oltirakl a llach. Te oltobed a rikuts er tir as if a rechad er a news a ngar er ngii a ngerechelir er tia el system. Diak, tirka di omes a chemars e, sometimes a chad er a news e mesa ng kekerei el chemars e lak dul mo, ngera keliei el mo klou el mo sebechir a rechad er a beluu el check er ngii. Ak kora di nguu el mo er isei me ng uase ng klou a belkul a rechad er a Belau el rokui a mo understand el uase kid a diak a dekautoloi e dolemall er a system. Kede olechob a ikel kid el domdasu, e ng diak el melemalt el kired el stamalt stal. Sida, ka kora mesaul. Ora, idung e, kabong e, Mister Uludo, ng ngar er ngii a, Oi, diak, ak kmal, ak mla kmo er tiang el lmuut el kmung el uase a kmal klou a ultutelel a doltaut a llach. E klou a ultutelel a dekiei el oltirakl a llach, le ngar er ngii sel tekoi er a ngebard el uase rule of law. Sel lsekum ng ta el temellii a llach, e diak a le mekedmokl. E a next el chad a mei el temellii a llach, e kede mo er a point el sel domekedong er ngii el uase law of the jungle. Ng llach er a chereomel. Ng di chad me a bedengel, me a mesisiich, me a bekeu, me tirke el mekngit el chad a mo mesisiich, e a remekedung me aikang a metemall. Me ng uaisei beluu. Me ng klou a ultutelel e domes er tia el dilubech er a Belau er a rolel a omelilt er a remerreder er a rebulis. Tirke el merreder, tirke el dart me a derengel a chad el olab a boes, e sebechel el kulebsengei, sebechel el mo saul, e mengkar er tia el beluad. Ng kirir el oltirakl a llach. Kede nguu er ngii el mle kot el merreder er a rebulis el eungel a President Whipps. A kot el buil er a 2021, ak kmal melekoi er ngii el uase, ngak a mle ngiltii, ke mla check a background er ngii me medengei el uase ngak a ungil. E ngii a go ahead e tutkii, e rurak er a uriul e ng kubii er ngii. Er a bla tomall a llach me a omelim el rrom er ngii me aikang. E sel kubii er ngii me bo lak a merreder er tia el blil a bulis. E ng kot el mo kdengudel a beluu sel bo lak a merreder er a bulis er ngii. Me bo lak a merreder er a soldau. Sebechir a dekereng el mo. E te mo kaiuiduid er tiang, e diak loltirakl er a llach el melilt er a mo acting el director, me ng terung a mengilt. Sel kmal diak el sebechek el mo, e tia el kuk elii sebechel ngka el chad er a Merikel el dula se ngka diak sel merreder, kuk dirrek el merael, e diak loltirakl a llach e tutkii a omtechei er ngii, e kuk, a Vice President a kuk mo tutkii a ngodech, me chelecha kuk, e a llach a uase ng di President a melutk, me ng el sel ongedei el buil, me er a ongeuid el buil. Me a uchul ak kmal melekoi el uase, a lsekum tirka el chad el oltaut a llach a tilemall a llach er a uchei, e te melilt er tir el mong, e te kuk tomall a llach, me te kubii er tir, e kid a kuk mo start el melemall a llach er a omelutk er a omtechei. E kuk tutkii ngka el chad er a Merikel el dirrek el, oi, ngka dengerenger el chad sel domes er ngii, ng ulemulak er a Belau. Ng ulemulak er a President. E nguu tia el degree er ngii e kmal bleketakl. A director er a obis er a government a kirel ngar er ngii a bachelor degree er ngii. E ng otebedii, e diak lungil check er ngii, e tutkii. Me kid tia el mo tir el uase, ngka kid a mla mei sel, el mo er a Merikel el kmo ng mo er a ukeruul er a chimal, e domes er ngii ng diak el mei. E tutkii a ngalek el oureor er a blil a bulis, el diak el kirel, el diak el bulis, diak el kirel mo. Me ng kmal di a dodengei el uasei. Tiang mekerang el uaisei, me kumes er a sel bla er ngii a Vice President Eli, ng locha dirrek el kmal mesekedang, le ng kmal merredel. E a chad er a llach. Ng locha dirrek el kmal mesekedang, me di kal odengei a teklel me a uchul, ng ulebuu, me ng kid a ngar er ngii a ta er kid el mla er sel locha dirrek el kuk mlo er ngii a ngerroel er a delongelir. Me ng di ng klou a ultutelel, a kuk bo el klou a rengmiu, e bo mesa tia el kudmeklii, ng mo diak el sebechel tia el beluu el uaisei. Alii a llach a mla mo omeringel a domes er a ultutelel. Ng kmal kirir el mo kerekikl e ng, alii a Belau sel, a rebo er a Ibung a medengei. Ng ngar er ngii a taem er a 80s. Sel lobreed tia el mo diak, kede ngar er a llach er a chereomel. Te take over a government, me ak kmal olengit er kemiu el uase tiang a kirem el kldmokl, me kemiu, me kekerei el chad el olab a obis er chelecha el sils, bo mkerekikl. Ngar er ngii a rechad er a Belau el sebechir el ngoseu a kudmeklii tia el beluu, ng diak sebeched el mecherei el mo uaisei. Ak di nguu el mo er seikid e. Ng diak, ng soak el di mesa sel kirel a lmuut el Atornei General e dirrek el uase kid a kabelment er a llach, me kired el kmal oltirakl a llach, tirka el ngar er aika el obis a dirrek el bek el chad a mo, me a obis a dirrek el mong e odars a chimorir el uase ki mo oltirakl aika el rokui el beluu er a Belau. Ngak a kmal di sel kora kmal mengeseu er a uldesuek e dirrek el ki mle conduct a hearing el obengkel a Minister of Finance. Tia el omsengelel a beluu er a Belau e, kemiu el rubak. Omsengelel a beluu er a Belau e kede tmuu er a chelsel, e ng mla private el tekoi el kmal me tmuu er a chelsel e olab el orrurt er a chelsel er tia el omsengelel a beluu er a Belau, kmo se tia kmal delal a, a it el bla lebo er ngii a beluu er a Belau. Le kumerang el uase ng di tia kid el digital residency. Aike el uase tiang a dirrek el sel kombalii el ngar er a California el lousbech er ngii, tiang a dirrek el tia kid el kombalii er aika kid el rua crypto. Tirka sel lomechar e te omechar el lousbech aika kid el udoud me ng. Kede ngar er sei kid me tia aika dirrek el sebeched el mo mes el uase aika el dirrek el uchul e dosilek er tia el udoud. Me ng, ak ko a di dulii sei kid el ng dirrek el tia el, tia kid el, tia ngar er a cryptocurrency. Stable coin? Stable coin. Kluk. Oi, kluk. Kluk. Stable coin el dirrek el bla el, e sel kmal kora mengit a rengud er ngii, e kemiu el tela el rubak a, sel mla tuobed a news er a beluulechad el uase tiang a loldubech er ngii a Olbiil er a Kelulau. A kabelment er a Belau. kabelment er a Belau a loldubech er ngii. E kid a medengei el uase a mera el llach a uase a Olbiil er a Kelulau a meruul a llechul a ududel Belau. Me a lsekum ng dirkak a meruul a llach e tir a mengedmokl er ngii a uase a kabelment er a Belau a oldubech er ngii. E tia beches el udoud. E tia beches el udoud el dirrek el diak lodengelii, aika el bank a diak lodengei el uase ng te ngar er a tia te process er ngii er ker. E a kurrenges a chais a lekot, tia aika el oldurokl el mo er sei kid el duk me ng central bank er tia kid el private el kombalii el bla lenguu el otungii er a finance, me te clear er ngii e me ng diak kudengei el uase me aike el udoud sel lebo el lmuut el mei er a finance e ng mo ngera a deluchel er tia el tekoi. A uchul me ak uase tia el ak mo private er ngii e ng kuk ta er a tekoi. Ng di tia el mla nguu el mei er tia el omsengelel a beluu er a Belau me ng olsiseb aika el private el program er a chelsel e mengitur er a chelsel, a kora mo lotkii sel tekingem e bo er a idung er a mos er a delegate el uase tia el finance tia melting pot. Tia ikel tmuu er a chelsel a di tmuu e melt el di mo, o diak debetik el uase ikang. Sel mera el tekingel a ngirmang e. A kora di dulii sei kid el uase ng mera el kired el kau klatk a dongeled el uase kede meruul a doruul e ng di lii a llach. I see. Tiang a kabelment er a llach el beluu, me ng kired el debong e kede oltirakl a llach, me ng diak a llach. E dosiik a rolel el bo er ngii a llach, e bo dongeruul aika kid el doruul me ak kmal di dulii sei kid e dirrek el A le di ua kterii tia el dirrek, ngirmang a kora mle touch er ngii e sel losaod er ngii a ngirmang a sel press conference er a Eli. Aike el statement el meldung el Vice President a mera el accurately mle quote er ngak, aike el tekingek er tia kid el show. A uchul me ng ungil aika el public hearing, tia kid el meketeketang el public hearing, me kede omes e ngar er ngii a techelled el remenges a tekoi el remerreder er aika el obis a mle kmu er ngii officially el ngar er aika. Ng di soak el di kmo el uasei, even ngak el chad er a media a diak above and beyond the reproach me a lechub e ng criticism. El mer ngak er a uldesuek el kutobed me a tekoi el kdung me a omerellek me a teletelek el moes el mo orrenges er a buai. E sel le ngak a kbai welcome, le aika kid a dirrek el rulau el smisichii a urerem, e ke mo meduch er tia el urerem. Di sel statement er ngak a le di bo kterii tia sel. Kede ngar er ngii a context er ngii. Tia el tekoi el tiling mla er ngii el mei. Tia kid a sel budget hearing er a Senate, e ngka el director er a bulis a uluuchais el uasei, mla er ngii a drug testing. E a retedei a mle refuse, mle tirir me melai er a test, me a tekingel a uasei, me te mo merek el oureor. E a retedei a mlo positive, me te mo merek el oureor. E a retedei a mo er a rehab, el uasei tirka a ulusbech er a marijuana, me te 14, a tia el testing a 14 a ua el de mesterir el temall er tia el test. Now, a diak dodengelii el locha er a uasei. Te mle, tirka el 14, te mle tela a di sir a mlo er tia el test, e a 14 a mle positive. A lsekum te mle 42 mlo er a test, e a 14 er tir a 33 percent. A lsekum te mle 50 a mlo er a test, e a 14 a positive, e te 28 percent. A lsekum te 100 a mlo er a test, e a 14 a positive, e ng 14 percent. Tiang a significant number, low number er a police force, sel lumes er ngii. Ngka kid el, so, e tia kid sel tekingel ngike el director el kmal kora miltebengari. Ng dilu el uasei, it's gonna get worse. Belkul a sei, a lolemolem el ngar er ngii a test, e tia el locha el doba er chelechang a kekerei er sel dirk berrotel. Me ng uai, it's a tip of the iceberg, sel dirkak el mo up, a sei a klou. Sei kid. Me ng, that's one. Obengkel sei, e ak mla rirengesii a tekingel a Senate President Baules el mle question er ngii, e ngka el rubak a kmo uasei, ng ngar er ngii a corruption. Ng klou a corruption er a chelsel a bulis. Aika el test result, me tia el tekingel a director a uasei it's gonna get worse, me tia el ngii a ouchais el mo er a Senate President el uasei, aika me ldung er sei kid el uasei corruption. Kede merak er ngii el tekoi, el tekoi. Sei kid a mle context er sei kid el statement er ngak, e ak mlo dungil, el kmal di base er a tekingel a director er a blil a bulis, el mla er a medal a Senate budget hearing, oversight and budget hearing, e merekong e ng mei el mengkang. Ng accusations, ng diak dodengei. A bai ker a uasei, sel ledu merreder er a blil a bulis, el mei, mla mei el mengkang. Te mla er a medal a Congress. E kede mekerang. Sei kid a. A di soak a di dulii sei kid el provide a context er sel statement er ngak a di lo. Ng di a le douchais el uasei, ak mla mesa tekingel ngika kid el merreder er a blil a bulis el uasei tirka el bulis a di corrupt. E dirrek el ngar er ngii a tekingel el uasei a sel dirrek el ngar tiang, e merekong e sel lsekum ng mo er aika kid el test me aika el meringel tekoi a blil a bulis el mlo, ng ua ngike el ongeru el chad me louchais er ngii. E ng uasei a leko sel bo lemerek el ouchais er ngii, ngika el ongeru el chad a ngmasech er a mlil e merael el mo omes e di a bebil a ngar er a bab el bulis, e omes a ngklir. E ng tekingel? O, ng tekingel. E uasei, e tirke kid a uring, te ousbech a tekoi er a Merikel el uasei uring. Te kuk el ua el kora ngar er a blil a bulis me ng basech a tekoi. Me ng sei kid el chelechang a interesting, e merekong e a kmal interesting el tekingel a uasei, e mo er a ta TV program, tilobed er tia el blai, e ng uasei, ngka a milcheblad e mei er a Belau. Milcheblad e mei er a Belau. He was tricked to come to Palau. Me ngka a lsekum ng uaisei kid el chad e telemall a babilngel e, ak mla mo omdasu el uasei ngka a kelel spy el chad me a lechub e agent el mei e ng kmal merekong betok el tekoi er a chelsel a edei el buil. E ngka kid e mla chemiis e uasei ng mo lmuut el mei, a lemei e ng mo advisor er a president. Ngak a me dolengit er a president e kuk a mengedecheduch er ngii er a taem er a press conference, uasei ng diak mongelii tiang e mo ulekduk mo kaututak er ngii, ng dengerenger el chad. Ng diak a sebechel, ak mesa ngii e mla oid a delongeled. Ng diak, ngak a di omdasu el uasei a bulis a di really accept er a criticism. Le ng diak mobes. A le me a lebo er a ngeleked e kede oleked er tir el mei. A le me a uriul a klou el accident me te mong. E kid a medengei el uasei a telemall el dubech er a beluu el de kiei er a chelsel, me a beluulechad el rokir, a tedobech er ngii a telemellii a rechad el melai a mekngit el kar. Ng diak mla mo di el cheltelaol. Te ngar er a cheltelaol er a rrom, me a cheltelaol er a mekngit el kar. Mo melai a marijuana, mo melai a mekngit el klou el meringel el kar me a ngerang, e ng tekoi er a Belau a uasei, ng mekngit el kar, ng illegal drugs. E ngka el chad el dosaod er ngii a mle take a oath. Mle take a oath el uaseng, ngak a diak el ua regular employee er a government. Mle take a oath el uaseng ngak a mo oureor, me sebechakl e mengeluolu er a rechad er a Belau el oeak a llach. Ak mle uaisei e ng, ak halik ui ua ikal message el me er ngak e ng, ak dirrek el melemolem me a renguk me a kulker er a obis er a Minister of Justice el uasei, ng sebechemam el ngmai a ngklir a tirke el bulis el mlo positive. E se kid a reason er ngak e ng soak el mo medengei el uasei te ngar er ngii a mlo positive. E a lsekum a kudengua el mo ngii kid el positive a Belau, a Merikel a kudengei. Le ng diak kudengei el uasei ng kang hai mo mei el mo uid er ngak e olbedak el tomellak el mo sak. Le ng chelechang a di ngar. E oba boes. E oba boes. Sei a uchul me ng kirir a society el mo medengei. Me a kumdasu e ng mistake er a rultaut a llach me a rechad er a llach. Sel nguu ngka el bulis el mei er kemiu el mo ua di ua regular chad er a government. El uasei, a llach a uasei, a lsekum ke chad er a government e melamech a marijuana me a lechub e ke ousbech a mekngit el kar. It is the AG who gets the name of the police officers who tests positive for a controlled substance. Me kede di ngmai el mo locha er a file er a obis er a AG. A kora omes er sei a uasei, a lsekum ke bulis e melamech a marijuana me ke melamech a mekngit el kar, e kede di mo tested positive e te nguu a ngklem el nguu el mo er a obis er a AG, ng ultungii er a babier er a obis er a AG, ng ultungii er a folder e close er ngii. E a chad er a Belau el rokui a diak bo lodengei. A uchul me ak chemat er a chad er a simbung a lak e tirke e ngar er a folder. E berrotel e diak a chad el mo medengei el te uasei a doltirakl er a sel ngar er a ngklel, sel llechul a government er a falls within exemption. Ngar er ngii a ikel diak bo Open Government. Open Government Act, ngar er ngii a ikel exempt er a Open Government Act. E tia ikid el bulis el mla marijuana a fall er sei kid. Ng diak understand er a rechad el meruul a ikal llach el uasei, kemiu ng betik a rengmiu er kemam, ng betik a rengmiu er tirkal bulis, who do you protect? Ak lmuut el kmo, a lsekum a ngelekem a mla mo 11 el klok e tiu a rekil. Odengua el mo er a rebulis el uasei, a ngelekek a kora mlo mo basketball e mla mo 11 o'clock e diak lemei. A chad el mle answer er ngii, ngke kid el bulis el milai a marijuana, ak uasei, ole, e ng kbo. E ng diak kumerang er a chad el telaol a bdelul, e oba bistol, e osiik a ngelekek. Sei kid a kumes er ngii, ng kirir a rechad er a government, ng diak el kirir el di dongebid. Le kumes er a obis er a Minister of Justice, e ng di dongebed er tir a chad er a Sliak, ng diak el kirir a mlo uaisei, e ng dilu el llach el uasei, "Hey, a ngka a obis er a mengkar er a rechad er a blimam me a rengelekam me a kedengelekam." A kumdasu e ng kirir el go beyond er sel ngkang a chimo el chad el mle take a oath. Ng kuk ngodech er a Central High School me a, le om Central High School e mo er a marijuana. Om ngalek a skuul el mo er a marijuana, ke bak. E om Central High School el mo er a marijuana, ke di subedii a easy me a lechub. Di question er ngak el bring it up, le kumdasu. Ng issue el kirel a rechad er a Belau el uasei, a llach, isei a techel tia el government el dekiei er a chelsel. That's all. Sulang er a kora idea. Kabong e, Secretary Provincial. O, bong, bong. Diak, ak kmal ua di omes er tia el bla el delegator, ng kmal klou a ultutelel el ng, tia ikid el blil a bulis, tia a mengkerengel a beluu er a Belau. Me a lsekum a mo ua ikakid a mekedmokl, e ng ua rellii a Belau el mo diak loumerang er tirka el kid, tir a oungerachel el mengkar er a beluu er a Belau me ng. Ak omdasu a sei tia el mera el uldesuel, le kired el mo omes er ngii el uasei, kede mekerang e rullii el mera el mo mechelins el mo sebeched el oumerang er a rechad el ngar er ngii el olab a boes e mengkar er kid. Le kid a kot mera el ud a sendii tirke el oltaut a bulis, oltaut a llach, tirke el olab a boes, ng diak a di chad er a beluu el olab a boes. Me ng kede mera el kired el mo er ngii a klaumerang er kid el uasei, oi, tirka el mengkar er kemam, a klengar er kemam, tirka ikid a kired el oumerang er tir el uasei, te diak el telau er a kmo ngerang, e mengkar er kemam. A kumdasu e ng kired el mo omes er ngii, me ikakid el mo rullii a llach el mo kirel mo meketakl ungil meketii a ta el bulis, me a lemo mengkar er kid a mera el uasei te a lins a uldesuir e mengkar er kid. Kid a gentleman, kid a mla mo er a kmal ungil a, betok a temed. Diak, me a dang kmal ungil. Ka me di clear tia el eko er kau, Senator Mariur, e di le kmal betok a temed, me. Kede blechoel mesaod er a compact, e mesaod er tia el iosang. Me ka di kmo a kora di osengem er a budget el uasei. Tia el FY 2024 el mo ngetmokl a hearing er ngii, apparently kom di le ngetmokl a hearing er ngii. Ngera kora sebeched el mekur er a beches el udoud er a compact el mer tia el program, activity el mer tia el compact el mer tia el. Ngak a oumera se tia el compact a sel tia kirel el omuchel er a 2024. 2024, I see. O, me tia el budget el dengar er a chelsel a lebo er ngii a diak bo lsiseb a ikel udoud er a compact a diak bo lsiseb er tia. Ng di ng uchul me ak uase ng kired el kmal mo ungil tir tia el budget el mo medengelii el uase ng kmal ua ngera usbechel a beluu er a Belau. I see. Ak di telkib el kora sbedol back e mo oba el merael mei e le ng tia el Belau a mle soal el mo independent. Tilobed er a FSM e uase ng di mo kemam e mituchur a compact er kemam me tia el future er kemam a di kemam mituchur er ngii. Ng ua tilobed er tirke el ng diak el dultuil er tir e kede medengei el uase a nechutsir er a Belau ng ua ngera. Sel ua ngera a value er a beluu er a Belau el mo er a beluu er a Merikel. Ng mle soad el di kid me kede mera el ngiluu sei kid me kede mle sign er a 50 years el obengkel a Merikel. E aika el bebil er a beluu a there's 20 years. Me a tia el mla er ngii el cheldecheduch a kirel 30 year, el me ng di 10 years, le kede kuk lmuut el mo review er a 40 year. Ng di tiang a mlo el mechetakl er a kirel teblo a beluu me ng nguu el mo er a 50 year. Me a last mo 50 year e merekong e ua le kora sel udoud el dollar er ngii er a next year a start el increase, el inflation adjustment, el mo er a year 15 me ng mla mo er bab. Me ak uase sel mle moktek er a rechad er a Belau el uase kede mo di kid e usbechel tia kid el compact el ua lolengeseu er kid el mo sel at the end e ng mla mo sebechel di kid. Me a sel debo er a end el sal kmal mla mo klou a lomeskid a Merikel e ng mla mo sebeched el kaber sei kid a lechub e kede dirk mo, kede mo melemolem el ultuil er a Merikel. A kumdasu e sei a ikel mer kid, e ng di ak di oureng el uase ulekum sel review er a 2040, sel 40 year me ng mo er ngii, sel 5 years a ikel before a term, bo de merek a compact, ng mo er ngii me ng mo sebechel sel future, tirke el kuk mo oba government sei kid el taem el mo decide el uase kede mo ua ngera sel bo lemerek a compact, kede mo obengkel a Merikel a lechub e kede mo di kid el mo sebechel el decide mo. Sei kid a kmal kora di oureng er ngii el uase sei kid a ua le kora kede telkib el ngelakl el nguu el mo er a 50 year me sel ulebongel me ng. Ak di oureng el uase sei kid el techelled er a sel delongelel a 30 year me a 50 year, bo el dula er kid el techall me do. Kom sulang e, Ngirmang, kam, diak a kora di me a comment er kau er sei. Sel kuk tekoi er a compact a kumdasu e ng tia el dirrellii a mistake. Di me a kired el kuk kaber a 20 years, kired el di mo merek a 15 years, me ng ngar er ngii a medechel 5 years el bo de negotiate e ng di mla meruul, me ng kired el osiik a cheldecheduch el diak de mekerang er ngii. Ngak a mo kumdasu el uase sel telbiil er a kot el uchul, se a mle urungulel Belau el uase me a ta er a klebesei e ng mo sebechel di kid el mengedereder er kid. Kede ultuil er aika el compact funds. Le tia el negotiation a diak el negotiate er a independence er kid. Negotiate er a financial stability. Stability. Me a mle kired el 15, 10. El 2024 e ng chimong, me a 40 year e ng chimong, e ng 45 years e ng mo 50 years. 2034. 2045 e ng mo 50 years. I see. Anyway, ng kirel ngar er ngii sel last 5 years er kid el domes er tia el lokoam e chim el rak er kid, e de sel uase kid a ng mera el sebeched el mo independent, a dang a beluulechad a mla change, a dang kede mo Commonwealth, a dang kede mo territory er a Merikel, a dang kede mo chad er a Russia, a dang kede mo chad er a China. It's an option el kired el dmak er ngii. Ng di kumes er tia el bla, kede mla lotid el mo er a end. By the time de tobed er sel bitang, e ng diak a temed er a rechad el kid me a Merikel. E ng ngar er ngii a omelekoi el uase sel bai e ng diak el design el melemolem. Ng uaisei. Ak kuk di mo er isei, uaisei. Ak oumera er ngii el subject. Tia el mo merek el Seng Idelis, bo er a lengar er ngii a hearing er a lobengkel a Minister er a Finance er a stablecoin. Vice President er a Senate a ta er a tekingel me dirrek el a rebebil er a colleagues er a Senate a dirrek el mention er ngii el uasei, diak di stop er ngii el chelechang e ng mo melemolem er ngii. E le ng mle issue el kemiu a ulemes er ngii a uasei, such a endeavor a kirel mengai endorsement er a OEK, e merekong e kede mo pursue er ngii. Seng, kam kora, el a dengar tiang, kam kora di kora ulusem, kirel saikid el ureor er a stablecoin. Te kora mla mechelii, me kede ngar er ngii. Me ng oingarang e kede mo medengei a result el uasei tia el loruul er ngii ng ungil, ng diak, a lechub e kede stop er ngii, kede mekerang. A di kuk sei kid el kuk meskau me kora. A kora, ngak a kuk omes er ngii el uasei ng dimlak el kirir el mucheliu in the first place, e ng diak a llach el mesterir a techall. Kuk ngeseu a kabelment a kmal bleketakl el uasei Olbiil a kirel el llechul, e te mo muchel, te mo meruul er ngii. Ng sebechel Olbiil el llechul el uasei, kom mo mesuub er ngii el tela el rak, e report el mei er a Olbiil, e a bo lungil kuk adapt er ngii. Ng di sel dimlak e te mla mo muchel er ngii, kid a medengei el uasei aika kid el Boss, aika el ua missiles er a Patriot. Aika ngii, sel ultiloud el mo beluulechad el uasei a Belau me a kot el beluu el ban a nuclear, kede kirel el ker er sei. Kuk ngeseu ng, kede dirrek el mla er ngii, me a kuk di dulii sei kid el uasei ng mera el kired el kora meketeket el dul kired er a ua di sei. Kau e bo er a idung, me ak meskau a. Oi, ngak a dirrek el kmal di kesa, a kede mechesang el melekoi er a rebulis me a rultaut a llach me a ngerang. E a kumes er a front page er a Island Times me a Tia Belau me a ngerang. E tirke el meruul a llach a speaker er tir a mlo taut er a SP, special prosecutor. A kumdasu a llach a kired el applicable tabesul el mo er a rechad er a omenged me a rechad er a sers me a rebulis me a rejudge me a rechad er a kabelment me a rechad er a llach me a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Ng diak el sebeched el kuk di chimau bitang el tobed er a klou el simbung el uasei a speaker er a Olbiil er a Kelulau a aika kid a telemellel a llach el riruu. E a kabelment er a Belau a locha mla medal er ngii el, a lmuut el kmo a redengerenger a diak el mekebelung. Tirke el sorir el diak el harau a PGST e mega money. Tirke a me lomes a rengrir. Ak di kuk mo er isei e se el klou a belkul el bisbus. Kabelment er kid a kabelment er a llach, kid el oltirakl er a llach el rokui. Diak, me a kmal mesaul el tedei el rubak, e kmal ungil a temed el kede kmal di ngiluu el mekodir er sel taem. Me ak kmal domtechei er kid el rokui, e di mereng er a kmal ungil weekend el mo er a rebek el chad, e dokedmokl a belnged, me a next week e de lmuut el me kebetech el ua beches el program. Kmal di mei, e kede mereng a sulel a Senate Vice President el mo sebechel el mei, di mei er tiang, e mei ikang, have a nice weekend.